ད་སྔགས་ཀློག་རིམ་པ་གཉིས་པ་དེ་ཞུ་རོགས་ཞུ་བ་ཅིན། སྒྲ་ཀ་ལཱ་པ་དང་ཙནྡྲ་པ་དང་དབྱངས་ཅན་མ་གི་ནང་ལས་ཐོན་མི་དེ་དབྱངས་14་སྦེ་ར་ཐོནམ་ཨིན་པས། ཨ་ནི་དབྱངས་14་དེ་འབད་བ་ཅིན་ལྷག་ནི་དེ་ག་དེ་སྦེ་ལྷག་དོ་གོ་ཟེར་བ་ཅིན། ད་ཨ་ཨཱ་ཨི་ཨཱི་ཨུ་ཨཱུ་རི་རཱི་ལི་ལཱི་ཨེ་ཨའི་ཨོ་ཨའུ་ཟེར་ལྷག་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཨ་ནི་དབྱངས་14་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ད་ནི་ཨེ་དང་ཨའི་དེ་འདྲན་འདྲ་ཨིན། ཨེ་ཟེར་མི་དེ་ལུ་ཨ་དང་ཨི་བསྡོམས་བསྡོམས་མི་ནི་ཨེ་ཟེར་སླབ་ཨིན། དེ་ལས་འགྲེང་བུ་གཉིས་ཚེ་ཡོད་མི་དེ་ཨ་དང་ཨི་བསྡོམས་བསྡོམས་བཟུམ་སྦེ་འཐེན་དགོ་ནི་དེ་གིས་ཨའི་ཟེར། ཨོ་དེ་ལུ་ཨ་དང་ཨུ་བསྡོམས་བསྡོམས་ནི་ཨོ་ཟེར། དེ་ལས་ཨ་དང་ཨུ་བཟུམ་སྦེ་སྒྲ་འཐེན་དགོ་ནི་དེ་གིས་ན་རོ་གཉིས་པོ་དེ་ཨའུ་ཟེར། ཨ་ནི་གསལ་རྒྱལ་དེ་གཉིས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 ་སྦེ་དེ་སྦེ་འཐེནམ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། དེ་ལས་ཀ་ཙན་དབྱངས་གསུམ་ལས་བཤད་མི་གི་གསལ་བྱེད་37་ལས་གྱེས་མི་ད་ནི་37་བཟུམ་ཅིག་དེ་གྱངས་ཁ་རྐྱབ་སྟེ་གི་ཞུ་རོགས་ཞུ་བ་ཅིན། ཀ་ཁ་ག་གྷ་ང་ཙ་ཚ་ཛ་ཛྷ་ཉ་ཊ་ཋ་ཌ་ཌྷ་ཎ་ཏ་ཐ་ད་དྷ་ན་པ་ཕ་བ་བྷ་མ་ཡ་ར་ལ་ཝ་ཤ་ཥ་ས་ཧ། དེ་ལས་ཨ་ནཱ་ནང་ལུ་སྒྲ་མ་རུ་སྐྱེ་སྐྱེཝ་གི་ཡི་གུ་ཅིག་དང་དེ་ལས་གླང་པོ་ཁ་སྦུབ་པ་ལྟ་བུ་གུ་ལས་སྐྱེ་སྐྱེཝ་ཅིག། ཨ་ནི་ཀ་དང་ཁ་གཉིས་ཡོད་པའི་གྲས་ལས་ཀ་རྐྱངམ་ཅིག་ཚུར་ད་སྐྱེ་འོངམ་ད་ལུ་དེ་ལུ་ཨཀ་ཟེར་ལྷག་ནི་ཨིན། པ་དང་ཕ་གཉིས་ཀྱི་མགུ་ཏོ་གུ་གླངམོ་ཆེ་སྐྱེ་སྐྱེཝ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་པ་རྐྱངམ་ཅིག་ནང་ལུ་ཅིག་ནི་ཨ་ནི་ཨཔ་ཟེར་ལྷག་ནི་ཨིན། ཨ་ནི་ཨཀ་དང་ཨཔ་ཟེར་ལྷག་ནི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། དེ་ལས་ཏེ་ཀོ་དང་པོ་ཟེར་ལྷག་རྒྱུ་ཅིག་འདི་རང་རང་སོའི་གི་ཡི་གུ་ཏེ་ཤུལ་ལུ་ཡོདཔ་ད་ལུ་ད་ནི་ར་འཁྲིལ་བའི་ལྷག་ནི་མ་གཏོགས་ཅིག་པ་ལུ་ཁྲམ་ཁྲ་སུ་ར་ཀོ་དང་པོ་ཟེར་ལྷག་དགོ་ཟེར་མེན། དེ་ད་ལྟོ་ཁོ་ར་རྐྱངམ་ཅིག་སྦེ་འོང་མི་གང་ལུ་ཨཀ་དང་ཨཔ་ཟེར་ལྷག་ནི། ཏེ་ཀ་ལུ་དེ་སྦེ་ཡོད་པའི་འབད་བ་ཅིན་ཨཀ་ཟེར་ལྷག་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཁ་ལུ་ཡོདཔ་འབད་བ་ཅིན་ཨཀ་ཟེར། པ་ལུ་ཨཔ་ཟེར་ལྷག་དོ་ཕ་ལུ་ཡོདཔ་བཟུམ་འབད་བ་ཅིན་ཨཔ་ཟེར། ཨ་ནི་ཡི་གུ་བཞི་དེ་གཞན་དང་མ་འདྲཝ་ཅིག་ཡོད་ཟེར་དེ་སྦེ་ཞུ་ནི་ཨིན། དེ་ལས་ད་རྗེས་སུ་ང་རོ་འདི་ལུ་སྒྲ་མེད། ད་ནི་ཁོ་འོག་ལུ་ཡང་ན་གསལ་བྱེད་ལས་དབྱངས་ཞུ་ཞུཝ་ཅིག་ར་དགོ། ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཨ་བཟུམ་ཅིག་ནང་ལུ་སྐད་རྐྱབ་པ་ཅིན་དེ་ལས་ཨང་ཟེར་ལྷག་ནི་ཨིན། དེ་མེན་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཁོ་ཏེ་ཁོ་ར་གིས་སྐད་རྐྱབ་མི་ཚུགས། དེ་བཟུམ་སྦེ་རྣམ་བཅད་ཁོ་ར་ཡང་ནཱ་སྐད་རྐྱབ་ད་ཏེ་སྒྲ་འཐེན་མི་ཚུགས། སྒྲ་དེ་འཐེན་དགོཔ་འབད་བ་ཅིན་དེ་གི་ཧེ་མ་ལུ་གསལ་བྱེད་སོགས་ཞུ་ཞུཝ་ཅིག་ཏེ་ནཱ་ཏེ་ར་དགོ། ཨ་ནི་དཔེར་ན་ཨ་བཟུམ་ཅིག་ནཱ་སྐད་ཡང་ཅིན་མ་ཀ་བཟུམ་ཅིག་སྐད་པ་ཅིན་ཀ་ཧ་ཟེར་ཡང་ན་ཨ་ཧ་ཟེར་དེ་སྦེ་ལྷག་ཞུ་ནི་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་གསལ་བྱེད་37་པའི་རྩི་ཐངས་དེ་ཀ་ཙན་དབྱངས་གསུམ་དགོངས་མཐུན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། དེ་ལས་པ་ཎི་ནི་ལས་ཐོན་མི་གི་དབྱངས་གསལ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་དབྱངས་བསྡུས་པ་ཅིན་དགུ་ཨིན། དབྱངས་གཞི་མ་དེ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཁལ་གཅིག་གཉིས་ཨིན། དེ་ལས་ད་ཁལ་གཅིག་གཉིས་པའི་ཞུ་རོགས་ཞུ་བ་ཅིན་ཨ་ཨཱ་ཨཱ་ཨི་ཨཱི་ཨཱི་ཨུ་ཨཱུ་ཨཱུ་རི་རི་རི་ལི། དེ་ལས་རིང་པོ་མེད་ལི་རི་ལུ། དེ་ལས་ལི་ཤིན་ཏུ་རིང་པོ་ཡོད། དེ་ལས་ཐུང་ཀུ་མེད་ཨེ་ལུ། ད་ནི་རིང་པོ་ཡོད་ནི་དེ་གིས་ཨེ། དེ་ལས་ཤིན་ཏུ་རིང་པོ་དེ་ལས་ཨེ། དེ་ལས་ཨོ་ཨོ་ཨའི་ཨའི་ཨའུ་ཨའུ་ཟེར། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཐུང་ངུ་རིང་བ་ཤིན་ཏུ་རིང་བ་གི་གྲས་ཁ་ལས་འབདཝ་ད། ད་ཨ་དང་ཨི་དང་ཨུ་དང་རི་དེ་ལུ་ཏེ་ཐུང་ངུ་རིང་པོ་ཤིན་ཏུ་རིང་བ་ཡོད། ལི་རི་ལུ་ལི་ལུ་ཐུང་ཀུ་དང་དེ་ལས་རིང་པོ་མེད་ཤིན་ཏུ་རིང་བ་ཡོད། ཨེ་དང་ཨོ་དང་ཨའི་དང་ཨའུ་དེ་ལུ་ཐུང་ཀུ་མེད། ཏེ་རིང་པོ་དང་ཤིན་ཏུ་རིང་བ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་དབྱངས་ཁལ་གཅིག་གཉིས་ཨིན། དེ་ལས་གཞི་ཨ་ནཱ་ལུ་བཞག་ཞིནམ་ད་ད་རེ་རེ་ལུ་ཏེ་དབྱངས་འབྲུ་དྲུག་འབྲུ་དྲུག་སྦེ་ཕར་ཕྱེ་སྦེ་འཕེལ་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ད་ཏེ་དེ་གི་མགུ་ནག་རྐྱབ་སྦེ་སྦེ་132་ཏེ་བཟོ་ཐངས་ཅིག། ད་ནི་དབྱངས་རྒྱས་པ་ཅིན་132་དེ་སྒྲ་ཀ་ཙན་དབྱངས་གསུམ་ཏེ་ཅོག་ར་འཐད་ཟེར་ཐོནམ་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། དེ་ལས་རྒྱ་གར་འཕགས་པའི་ཡུལ་ལས་བོད་ལུ་དབྱངས་ཀྱི་ངོ་རྟགས་ཨུ་ད་ཏ་ཨ་ནུ་ད་ཏ་སྭ་རི་ཏ་ཟེར་མི་མཚན་དེ་རྣམ་འདི་གིས་བྱོན། ཏེ་དེའི་ཕར་དཔེ་ཆ་ནང་ཡང་ཚིག་དེ་སྦེ་ར་འདུག། ཨིན་རུང་ད་ནི་དབྱངས་ཀྱི་གདངས་སྒྲ་འདི་ཚུ་དེ་སྔགས་ཡིག་རིགས་ཡིག་ཚུལ་ལུ་དེ་སྦེ་བྱ་སྟེ་གི་སྦེ་མ་གནང་པས་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་ང་བཅས་ར་གི་སྔགས་འདི་ད་ལྟོ་ག་ཅི་ར་ལྷག་རུང་སྙིང་པོ་ག་ཅི་ར་ལྷག་རུང་ཉེ་སྙིང་ག་ཅི་ར་ལྷག་རུང་ཏེ་གདངས་ཨ་ནི་འཐེན་སྲོལ་ཡང་མིན་འདུག་ལགས། ད་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་ཨུ་ད་ཏ་ཨ་ནུ་ད་ཏ་སྭ་རི་ཏ་འདི་མིང་ཙམ་ཅིག་ད་ནི་བོད་ལུགས་རྣམ་འབྱེད་ཙམ་ཅིག་ར་ཨིན་པས། ཏེ་སྔགས་འདི་ག་ཅི་ར་ལྷག་རུང་ཏེ་གདངས་འདི་ཏེ་འདི་འཐེན་དགོ་ཟེར་ཏེ་སྤུ་ལས་ར་མིན་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཨུ་ད་ཏ་ཨ་ནུ་ད་ཏ་སྭ་རི་ཏ་འདི་ཏེ་ཨ་ནི་དབྱངས་འདི་སྐད་ཡར་སེང་མར་ཕབ་བར་ན་བཀོ་བཞག་ནི་གི་ད་ཨ་ནི་གི་རྣམ་གཞག་ཅིག་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། དེ་ལས་ད་ལྟོ་གི་རིམ་པ་ནང་ལུ་པ་ཎི་ནི་གི་གསལ་བྱེད་འདི་ཏེ་ཁོ་གིས་41་སྦེ་བཞག་སྟེ་གི་ཡོད། ཏེ་ད་37་འདི་སྒྲ་ཀ་ཙན་དབྱངས་གསུམ་གྱི་ཏེ་རྩི་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན། ཁོ་གིས་འདི་ནང་ལུ་ཁ་སྐོང་བཞི་འབད་མི་ཅིག་གསུངས་ཏེ་ཡོད། ཨ་ནི་ནང་ལུ་ལྷ་པ་ནང་ལས་འཐེན་མི་གི་སྒྲ་འདི་ཨིན་མས་པ། ཀུང་ཁུང་གུང་གུང་ཟེར་མི་ཅིག་ཡོད། ཨ་ནི་བཞི་འདི་ཏེ་གསལ་བྱེད་སོ་སོ་གཞན་གྱིས་ད་ཨ་ནི་སྒྲ་གདངས་འཐེན་ནི་གི་ཆེད་དུ་ལུ་གཞན་གྱིས་བཟོ་མི་ཚུགས་ཟེར། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཁོ་ར་ལོགས་སུ་དགོ་ཟེར། ད་ཨ་ནི་བཞི་འདི་ཏེ་པ་ཎི་ནི་གི་ཐུན་མོང་མ་ཡིན་པའི་གི་ཡི་གུ་བཞི་འདི་ཨིན། ཨ་ནི་བཙུགས་ད་ལུ་41་ཏེ་ཀྲིག་ཀྲི་སྦེ་འཐེན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ད་ཨ་ནི་སྔགས་ཀློག་རིམ་པ་འདི་ལས་ཏེ་གཉིས་པ་འདི་ཞུ་ཚར་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས།